Pâl nê ta phak, ôi, hên tơm hăn sĭt. Hôm ti mông ăn veh ta ntŭk sân bay ri, hên veh pâl ta phak a blet. Hăn vok ta phak bu a. Mẹ Tân thì mâu kịp được quay, được chuối pre. Ri bu kai phak bu ta Spokane nê. Hello. Hăn pâl ta phak ta Spokane bu a, ta si ta bu ri. Hên bok ri a. Sĭt tơ̆ du hăn sĭt tơ̆ he. Hă? Ri mẹ Tân ri. Spokane. Ri a. Ok, a hên hăn tâm a. A lơ ri ueh hăn lah phak bu ri vườn garden kao si kao kre ueh hăn lah a lơ ri hao ta yôk tê. He hăn dek a gŭ hô ba băt. Ri mẹ Tân ri. Ok. Ok. Pep. Ơi. Mẹ Tân a. Jêh lah quay phim săn yơk. Ri kônh Li, ri anh Li ri. Thank you so much, you. Ri bang. Tơm hŏ bu tâm am hăn yơh. Uănh tơm si tơm hŏ bri nhăn bu tâm a yơh. Hăn. Hên hăn lah garden Rose Hill, tức là yôk kao hoa hồng. Yôk hoa hồng. Bang ba yôk hoa hồng. Yôk hoa hồng bang. Mong Jessica quay ta Rose Hill. Sắp tăng nhé, tôi ta, tôi đây, tôi ta. Phim. Hăn ta Rose Hill, Spokane Rose Society. Vườn hoa hồng păng am hŏ kê luh kao. Hŏ luh kao. Thăm tao sửa đi. Hoa hồng Japanese rồi phải. Em đừng có là anh mộ đấy. Em đừng có đúng không? Nói cho tin lành hẻm. Hŏ, bri bu ha nơh. Mâu geh tơm hŏ kơt he, kơt nau geh he mât. Ueh bri bu tơm hŏ, mâu geh tơm hŏ kơt he. Tơm hŏ bơh mham, ueh kănh tơm hŏ. Hăn ta tang anei, tang kao si hoa hồng, tâm hŏ luh kao. Tang hoa hồng adih. Hoa hồng. Hăn pâl ta tang kao si hoa hồng. Thì mình. Yang hên của bạn, mong mô tắt, mong mô tắt để ya. Mong mê lăng bơ. Mê lăng tưng. Mong mê hăn pâl khok. Hăn pâl khok, rmeh mông kơ dê, lŏ rmeh ndơ dê tât ta sân bay. Tranh thủ thê gia veh Queen Park Spokane, Spokane Park. Ntŭk hên hăn ai jêng yôk Rose Hill, ntŭk yôk kao si hoa hồng. Dạ. Hoa hồng. Hoa hồng là gì? Hoa hồng. Dạ, kao. Rose flower. Dạ. Yôk hoa hồng hai, kao si chăng hă? Kao gul. Kao gul hă? Ok, kao gul. Kơt hên nây tâm hăn pâl ta ntŭk yôk kao si hoa hồng bu. Ueh hăn, ueh hăn mât bơ. Mhŏ luh kao, păng luh kao, jêh ta chăng geh, êr geh bơ preh. Chăng geh, êr geh. Mai lŭm mâu păng. Mâu phai, mâu. Tê lơh um hên ri. Hăn pâl ya. Ok. Ê, ueh hăn, anei tơm hŏ bu. Mâu dâng ngai tơpŏk. Ueh hăn tơm hŏ bri bu a. He mâu geh tơm hŏ ya, tâp North Carolina he. Tơm hŏ ya, tâp Spokane nây dâng geh tơm hŏ ya. Spokane, Washington nây dâng geh tơm hŏ ya. Pâl ta phak. Ueh hăn mât phak, tŏ dak, tŏ nhăt. Ê, gŭ kri jao ma, ueh hăn. Hăn tât ta sŭ hăn. Hăn a tưng sơdang hăn. Dek, dek, dek. Dek lĕ. Ueh. Good morning. Hello. Yeah, I saw it. What's your name? Hello. Nemo. Hey, Nemo, Nemo. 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 Nằm đây theo sai. Ôi, chẳng phải tôi học. Ueh bơh hoa hồng. Ueh hăn tơm hŏ bu yơh, bri bu tâm a yơh. Tơm hŏ bu a. Ê, ueh bri a, mi ăp. Quay chụp tê tê, chụp rau xung quanh. Ok. Hă? Hă? Gray quay phim, gray chụp rau. Chụp rau mới có. Dạ. Ok. Ê, chụp tiar, ok. Chụp rau. Mâu chụp rau. Hên hăn pâl ta ntŭk kao si a. Lĕ sŭk mâp kăn dăch nha. Kih vườn sŭk. Hă? Mâu ih ya. Mâu hŏ ăn ya. Bơ ju ăn lah. Hăn nơm he. Mă gŭ nê, hên nơm mpôl YouTuber bah. Hên nơm mpôl diễn viên bah, hên nơm quay phim bah. Hên nơm quay phim, hên nơm mpôl diễn viên, là diễn tâm bah. Hăn ta bri, hăn ta dak, tâm leo. Hăn ta Việt Nam ră. Lăng đê. Quay em phung a. He, nê ră nê, luh mpôl nhà báo tí hi, ntŭk a. Nhà báo tí nê ră. Mâu hôm gĭt tâm đă, lĕ jêng mpôl quay phim tí, ntŭk a. Mâu hôm gĭt tâm đă, tí a. Ngăn đấy. Nha ta ƀư nchuăt bôl quay phim dih mơ̆n. Ƀư nha nchuăt bôl quay phim. Nha, ƀai sa lĕ bôl ri a. Ăn ueh nê, vườn phủ tia kao si kao gle ntŭk ueh nê. Vườn Spokane Park nê. Ri ueh uănh kao si kao gle bri. Ueh Spokane Park nê. Spokane Park ueh. Kao si kao gle ti pre ma. Ri phung ri, ri hiơ, ri hiơ. Bok ya, ri hiơ. Ăn ueh kao si ueh. Êng tơm si tơm gle bu tơm n'ho, bu mhan tơm n'ho prêh nê. Rin prêh tơm n'ho, ô. Ô, prêh tơm n'ho. Nen prêh tơm n'ho, bu nê prêh. Jôk ngăn tơm n'ho, bu prêh nê. Nê. Bri bu êng tơm n'ho prêh nê. Ô, ueh nê. Ueh hăn park tu tâm ya. Ueh hăn kao si. Nhiang sĭm, nhiang oi krek krek ngăn ri. Ueh bri ueh. Park ueh. Ueh tơm n'ho bah. Ueh tơm n'ho ya hi. Ueh tơm n'ho. Ueh, ueh. Gĭt mâu he gĭt moh bah kao si ya? Ma moh bah kao si ya, ueh he ma, nê. Pra kri ma. Nê. Tui ueh tâm tâm, tui moh kao si ya, ueh he ma, nê. Ueh hăn tơm si măt prêt ya. Ueh hăn măt tơm si bah. Ueh tơm n'ho a. He mâu geh tơm n'ho ya, pian tia tĭm geh tơm n'ho ya. Kao si kao gle măt mi thiê, ueh hăn bơ pra. Ta park pa, tăm ăp ntil kao si. Ueh hăn kao si pa. Tơm si, tơm si tơm gle păng ăp ntil lĕ nơh. He mâu gĭt năl ôh tơm si bơh yơh. Alright. Okay. Ăn ndrăp hăn sĭt. Lĕ mbai ôi lah hăn sông piăng. Bên a hăn sĭt. Chui bên ndeh păr. Kơm sĭt ta Greensboro. Bri dak bu ta. Nê kơ rngêt, ăn tâm di hăn pal lĕ. Nơh mân. Lĕ tu thi mhen ti tia ti a. Ri tu jai ro, ri ri. Wah, ndăng nau tâm pung gĭt nơh na tu. Mâu geh gĭt nơh, gĭt tu jai tơm ri. Wah nơh. Okay. Okay. Ai, lĕ rngôch bơh hên trôm deh hă. Ri lĕ ri deh hă. Ndeh ntơm păr hôm. Bari a lĕ ntơm ndrăp păr hôm. Okay. Hên lĕ ntơm, ndeh păr lĕ ntơm roi jêh ri, bunuyh điều khiển păt dih ri. Pă yut măng chăng nơh. Hên lĕ ntơm juăt jêh ri, bunuyh păt dih ri. shopping with faster streaming speeds. Free for SkyMiles members. It's just the beginning of what's to come. Okay. Bye bye, Spokane. We miss you, Spokane. Yeah. Welcome aboard, and thank you for flying with Delta. The health and safety of our customers and crew is our number one priority, and the shared responsibility of everyone on board. So before we depart, please pay attention to this important safety message. Be sure that all carry-on items are securely stowed in an overhead bin and place smaller items completely under the seat in front of you. Please keep the aisles, exits, and bulkhead areas clear. If you lose an electronic device in your seat, please do not adjust your seat and ask a crew member for assistance. As we leave the gate, make sure your seatbelt is fastened. To fasten, insert the metal tip into the buckle and adjust the strap so it's low and tight across your lap. To release the belt, just lift the top of the buckle. Hên lĕ bye bye Spokane jêh. Bye bye Spokane, Washington nơh. Flight attendants, please be seated for departure. Tât jêh. Lĕ dih dơm hôm păng păr. Nê, mbal neh tâm dâng ri. Mbal neh, mbal jay, mbal mir. Lĕ dih dơm hôm păng păr, bri ê. Mbal yôk yang ta nâm ri. Mbal yôk yang ta nâm ri. Êng saơ ndeh nchuăt ta nâm sơ rô đô, păng saơ nchuăt ndeh ta nâm ri. Lăng a ăt ngăn yôk yang, lăng a hên yôk yang. Mbal yôk yang, saơ ndeh nchuăt ta nâm rô đô, bơh ri. Hên dih mâu hôm. Ndeh păr lĕ ntơm păr dih dơm mâu hôm. Lĕ păr lăn ƀon lan bri dak neh ntu tâm dih sŭ. Ndeh păr lĕ bơi trŭnh jêh. Lĕ păng ntơm trŭnh bre bre. Dih đê trŭnh păng bri a. Ndeh păr ntơm trŭnh jêh. Hơi khân may. Măng dư uinh bri nê hơ. Bơ hên kơ lơ ndeh a. Lăn tâm trŭnh sih ndeh a. Ni bơ hên ni. Tu rot chitui ri. Wah hên tâm trŭnh ba. Geng, geng, geng bơ bra. Ri nar ba bơ geng ngăn tâm trŭnh a. Trŭnh đê sih bre ơi. Lăn tâm trŭnh ngăn jêh. Êng bal nhih siai ta neh sŭ ueh hăn sŭ. Khot ma hên tât ta nơh hŏ em, nă hŏ nar đŏng. Hŏ tăng măng trôk. Ƀu hên bri ƀu. Lao măt bri tât mi hên bri nă. Jrăng pantalo ta neh hê. Ntŭp ji. Ntŭp ji. Ntŭp ji. Ntŭp ji, ntŭp ji. Ntŭp ji. Ntŭp ji. Uah, biăt rŭng dih, uah. Uah, biăt rŭng dih yơh. Uah, biăt rŭng dih. Kê, kê, kê. Ôi, păng ƀư njêng jêh. We'd like to welcome you to Atlanta. Ladies and gentlemen, please remain seated with your seatbelts securely fastened until the captain has brought the aircraft to a final stop at the gate. At that time, he'll turn off the fasten seatbelt sign, and that will be your indication that it is safe to move into the aisles. Please remember to check around your seats, in the seat pocket in front of you and the overhead bins for any personal items you may have brought with you. When opening the overhead bins, please be careful so as not to allow anything to fall out. If you're making connections here, you need only check with the uniformed Delta representative who greets this flight for information regarding your next flight, or with the TV monitors located throughout the concourse. As always, we do recommend that you confirm your gate assignment before walking over to the new gate. We'd like to say it's been a pleasure bringing you here today. We hope that when you do fly in the future, you'll once again choose Delta. Once again, we thank you and good day. Mô bye bye bơ. Bye bye. Lĕ rngôch bye bye ndeh păr. Bye bye ndeh păr. Tă bơh Spokane, tât Atlanta. Ui, ri a kon ndeh păr ri. Ri ri. Kuăng ndeh păr. Iya. Ih, kuăng ndeh păr tê. A khân păng ri sân bay ri. Sân bay kuăng. Nê. Êng ti in ti nê sân bay ba ê. Ta ri tu leo ya nê. Sân bay in ndeh păr tưp mơm nê. Kuăng nê sân bay ba. Yê, he ê tưm, yê kuăng ngăn nê. Yê, kuăng ngăn nê, ê hŏ lĕ nê. He si tưm he ri. Nê, mâu hŏ tui lôi jêh, kuăng ngăn sân bay ba ai. Yơ. Kuăng ngăn sân bay yơ. Mâu hŏ tui lôi jêh nê. Ri plach he yơ. Ngir tep ngăn ndeh păr tê nê. Kuăng ngăn sân bay yơ. Ya, tập trung nê. Chuyt nê. Ok, lah ueh hă. He lah tât si ri ndeh păr pah hên ri. Tât Atlanta tŭm ya, hôm ay ncho. Wơ ndeh bơh Atlanta leo Greensboro hôm. Jăp hơi he. Lĕ ntơm krem mŭt mpông ngăn, ndeh păr hăn Greensboro hăn ma. Ndeh hă. Iya, klach ngăt ngăn lah mŭt ti ndeh păr lah Greensboro ya. Tŭt nau klach. Klach mâu yong ti ndeh păr hăn Greensboro. Ok. Ntơ lĕ mŭt tât mpông ndeh păr hăn lah Greensboro he jêh. Ndeh păr hăn Greensboro. Kơr đŏng, bă đŏng, bă đŏng. Ok. Ri bati ri. Sân bay tă bơh Atlanta hăn lah Greensboro. Hên hŏ ay kâp ta mông 2. Ri ta sân bay Atlanta ri. Ri ntŭk ndeh Delta dadê. Ndeh bar iăt he tât, hăn mŭt njuih khăch ba. Păng mŭt hăn nchih khăch păng. Ri phi công ta trôm ndeh ri. Phi công ta trôm ndeh. Hăn nchih khăch ta nê. Tât tông nchih khăch pa jêh nê. Hên tâm mbar tă bơh Atlanta leo Greensboro jêh. Bye bye Atlanta. Hên lĕ bye bye Atlanta jêh. Nkhot pông khay, kơ ri pông khay ri a. Lŭk mpal khay pông ngăn ri a. Ndeh bar hên lĕ plăch bôk jêh. Nê, lĕ nchuăt trên đường băng jêh. Lĕ tâm ti đah. Nar lĕ nhŏp, lĕ nta măng trôk hên hăn a. Ri ndeh bar êng nchuăt đăng ri nê. Tâm rlep ndeh bar hên đăng ndeh bar ri nê. Ok. How you doing, folks? This is flight deck, your first officer speaking. Welcome aboard Delta Airlines. It's our pleasure to have you on board with us today. Number 2 for departure, airborne momentarily to Greensboro. Flight attendants, please prepare the cabin for departure. Ri ndeh bar êng đăng nchuăt pa đah ri, ri nê. Tâm ndrih đah ndeh bar hên, ndeh bar ri mbar tâm ndrih nchuăt đah hên đăng ri, ri nê. Delta. Ri Delta đăng, ya Delta đăng. Sân bay Delta pa, lăng tôk a. Sân bay Delta ti. Sân bay Delta. Ok, bằng từ. Mbah he, Delta ti. Ri ranh yat ngo, tâm ri ranh yat. Nê đường băng, đường băng ri ri. Pinh ueh ntơ lư pa nê tơi ta. Kuang hăn sân bay anai ya. Ri ndeh ngơ ri. Ta bơr long phum hên jot ri ndeh ngơ lĕ trŭnh si ndeh ngơ ri. Nê, tê trŭnh ndeh ngơ tê. Khu ueh hăn trŭnh pa tê. Wow, phim kơ ueh hăn nê. Ing ơi thôi lĕ đường băng jot si pa nê tê. Hên lĕ ta đường băng si hên bri a. Ri sân bay Atlanta ri, bye bye. Hên lĕ ta đường băng si. Bye bye Atlanta. Năm ri. Hên lĕ dăch trŭnh hôm. Lĕ dăch trŭnh ta Greensboro. Nê, ueh lah ta play, bân pô lah ta măng. Ri unh nar ndeh bar anei. Ta play. Bah jrat unh nar ndeh bar. Bah hên unh ƀon lan ta neh ta yơ. Jrat ta din ta yơ. Ri bom ri mak lĕ pui tât jay ri hơi. Ba unh. Ba unh. Ri tât sel si nau tu. Ro ndeh bar hên bar. Ndeh bar hên bar ro. A hên tâm trŭnh si. Êng jrat unh dih hên a. Lĕ dăch ƀon lan si nha. Lĕ jrat unh dih ta neh. Tih đê, tih đê si. Êng ueh păng her nar pa. Êng ueh păng her nar klŭnh a. Ueh păng klŭnh, klŭnh nar klŭnh ai. Rim păng trong highway hê. Păng tĭng ri. Jêh, lĕ dăch trŭnh si a, lĕ ti hôm. Neh si. Lĕ bơi tât neh si. Lĕ bơi suôt jêng tât neh si. Njrăng rơt tơm hên ata. Au. Kren deh, ano ni. Kren deh, kren deh. Nih, weh, paling fre pa nê. Nê, paling fre pa nê. It's our pleasure to welcome you to Greensboro. The local time is 9:44. Please stay seated with your seatbelts fastened and carry-on items stowed until the aircraft is parked at the gate. 9:44 hả? Seatbelt sign. Please be careful when opening the overhead bins, as items may have shifted during flight. You may receive an email from Delta asking you to share your experience with us. We value your feedback and use your responses to continually improve your travel experience. Hên lĕ trŭnh ta sân bay Greensboro jêh. Delta app for all your future travel needs, including checking in for a flight and managing your SkyMiles account. As you deplane, please remember to take a look around your seat and especially in those seat pockets and make sure you have everything you brought on board. On behalf of Delta and especially this Atlanta-based crew, we've enjoyed having you aboard and we look forward to seeing you again soon. Have a wonderful night. Ndeh bar ta sân bay Greensboro. Sân bay Greensboro, sân bay jê̆ tơm. Nâm mô nă âk ndeh bar. Tâm a ro kông păng. Kông păng jêh hên. Ri bri điều khiển ta neh ri. Ta aơ rŏng kông păng ăn hên, păng jêh hên nê. Ok, lĕ tât ntŭk jêh. Alright. Khân păng yơh lĕ sĭt, lĕ sĭt ta tro nơh ti bu yơh mâu hôm geh roh rui trui trai hă. Hên dơ̆, hên lah khân păng lĕ tât ta Greensboro jêh hă. Lah roh rui trui trai ta. Lah roh rui trui trai bu ni hă. Lah ring biao hă. Ok. Tât ta. Ui. Hơi. Lĕ hên dơ̆ sĭt. Lĕ hên dơ̆ sĭt jêh. Bơ̆ pê ăn hă. Kon sai ăn hă. Lĕ hên dơ̆ sĭt ai jay jêh hă. Lĕ roh rui trui trai ta jay ăn nơm ri mâu gĭt hă. Ok. Lĕ roh rui ta jay ăn nơm ri mâu gĭt mê yơh ăn hă. Hên lĕ păng sĭt ta jay hă. Bye bye.